Fakatulou atu pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu. Puke ai pē ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 12 eni ʻo ʻOkatopa 2022. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni. Fakaʻapaʻapa lahi eni ki he Tonga kotoa pē. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea mahino pē koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u lave atu ki ai. Ko e kaveinga mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni, ko e tānaki atu pē ia ki he ngaahi polokalama naʻa ku ʻosi fakahoko atu. Ko ʻeku polokalama ua fakamuimui taha naʻa ku talanoa atu ai ki he ʻuhinga ʻo e lea ko eni ko e ʻUlukālala. Pea naʻa ku maʻu faingamālie ke u talanoa pea mo e toketā, Toketā Siaosi ʻIlaiū ʻaneafi. Pea naʻa ma talanoa ai ki he kaveinga mahuʻinga ko eni. Pea fakakaukau ai ke u toe tānaki atu pē ʻa e fakakaukau naʻe ʻomai ʻe he toketā. Ko e tānaki atu ai pē ia ki heʻetau paenga. Pea hangē pē ko ia kuo mou ʻosi laveʻi, ko e taumuʻa foki ʻa e sēnolo ko eni ke tātānaki mai ʻa e ngaahi ʻilo kehekehe pē, ʻo ʻoatu ia ke tau toki fevahevaheʻaki ai. Kae kehe, ʻoku ou acknowledge eni pea ʻoku ou fakamālō lahi eni ki he toketā, Toketā Siaosi ʻIlaiū, koeʻuhi ko ʻene vahevahe mālie naʻa ne fakahoko ʻi heʻema pōtalanoa ʻaneafi, fekauʻaki pea mo ʻene fakaʻuhinga ki he lea ko eni ko e ʻUlukālala. ʻA ia ko e kaveinga ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni, ko ʻeku tānaki atu pē ia ʻaku ki he fakakaukau ko eni pea mo e ʻuhinga ʻo e lea ko eni ko e ʻUlukālala, fakatatau ki he mahino pea mo e fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū. Ko e talanoa mālie moʻoni naʻe fakahoko ʻe he toketā. He naʻe kamata ʻene kinikini mai pē mei he ngaahi faʻunga fakapolitikale ʻo Fisi ʻi he ʻaho ko ia. Ko e pehē ko ē ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e ngaahi political division pe ko e ngaahi ʻū fokotuʻutuʻu fakapolitikale ʻo Fisi, naʻe tefito ia he ngaahi ʻū federation kehekehe ʻe tolu. Ko e ʻuluaki ko e Kupuna, ʻa ia ko e Kupuna naʻe kau atu ki ai ʻa Pau. Pea ko e ua ko e Pulepasanga. Ko e Pulepasanga naʻe kau atu ki ai konga lahi ʻo Viti Levu pea mo Leua. Pea ko e tolu leva ko e Tovata. Ko e Tovata ko e ngaahi fonua ia ʻo Vanua Levu, pea kau atu ki ai mo Lau, pea mo e ngaahi ʻū motu ko eni naʻe puleʻi pe naʻe maʻu ʻe Maʻafu. ʻA ia ko e ngaahi ʻū fonua pe ko e ngaahi ʻū federation kehekehe ia ʻe tolu, pe ko e ngaahi ʻū faʻunga fakapolitikale ʻo Fisi naʻe fokotuʻutuʻu nautolu ʻi he ngaahi ʻū division lalahi ʻe tolu ko eni. Ko e Kupuna, Pulepasanga, pea mo e Tovata. Pea naʻe kinikini mai ʻe ʻIlaiū ia ʻa e faʻunga fakapolitikale ko eni, koeʻuhi ke mahinongofua pea ʻuhinga lelei ʻa e ʻuhinga ko eni ʻa e lea ko e ʻUlukālala. Naʻe pehē ʻe Toketā ʻIlaiū naʻe fononga atu ʻa e foha ʻa Tuituiohu ki Fisi. Pea kuo ʻosi mahino pē foki ko e foha ʻo Tuituiohu ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻuluaki. Ko e taimi ko eni naʻe ʻalu ai ʻa Fīnau ki Fisi, ko e kuonga ko eni naʻe fakahoko e tau ʻi Fisi he vahaʻa ʻo e Pulepasanga pea mo e Kupuna. Pea kuo ʻosi mahino pē foki ko e tau ʻi he vahaʻa ʻo Pau pea mo Viti Levu. Kae kehe, ko e taimi ko ē naʻe tūʻuta ai ʻa Fīnau ki Fisi, pea pehē naʻe kole ʻe he kau Pau ia ʻa Fīnau ke tau muʻa maʻanautolu, ke tokoni ange maʻanautolu. Pea naʻe tali lelei ʻe Fīnau e kole ko eni, ke kau pea mo e kau Pau, ʻa ia foki ko honau vāhenga ʻa e Kupuna. Pea naʻe tokoniʻi lahi ʻe Fīnau ʻa e faʻahi ʻo e kau Pau ʻi he tau ko eni. Ka ko e mālie lahi, ko e taimi ko ē naʻe tau ai e tamasiʻi, pehē ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e fuofua taimi eni naʻe introduce ai ʻi Fisi, ʻi he warfare ko ē ʻa Fisi, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ui ko e tau tapu holomui. Naʻe foʻou ʻaupito ki Fisi e tau e tamasiʻi ko eni, he naʻe ʻikai pē ke toe holomui ia. Pea ko e sio ko ē ʻa e kau Fisi ʻi he tau e tamasiʻi ko eni, pehē ʻe nautolu ia ʻoku ʻikai ko ha tangata e tamasiʻi ia ko eni. Ko e tamasiʻi ia ko eni ko e ʻotua ia. He ʻoku ʻikai pē ke ilifia ia, ʻoku ʻikai pē ke holomui ia. Pea ko ʻene tau ʻana ʻoku holoholo tangata. Kuo ʻosi mahino pē foki ko e faʻahinga tau ia ʻa e kau Fisi. Ko e kamata pē tau tā ʻoku nau movete, nau toe regroup mai, pea nau faʻufaʻu foʻou ʻo nau toe haʻu. Ka naʻe foʻou kia kinautolu e tau ʻa Fīnau, he ko e tau ia ʻa Fīnau naʻe tapu holomui ia. ʻIkai ke ilifia ia ha meʻa, pea holoholo tangata ʻene tau. Pea ko e sio ko ē ʻa e kau Fisi ki he tamasiʻi ko eni, ʻoku ʻikai ko ha tangata eni ia, ko e ʻotua eni ia. He ko e tangata ʻoku ilifia, ko e tangata ʻoku toe holomui. Ka ko ʻenau sio ko ē ki he tau e tamasiʻi ko eni, ʻikai pē ke ilifia ia ha meʻa, ʻikai pē ke toe holomui ia. Pea ko e tui ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, ko e tupuʻanga ia e hingoa ko eni, ʻUlukālala, naʻe tupu ia mei he hingoa Fisi ko e ʻulungalala. Ko e ʻulungalala ʻi he ʻuhinga faka-Fisi, ko e ʻulu kovi, ʻatamai kovi, ʻulu ava, ʻikai ke fakakaukau, mate mo e moʻui, ʻikai ke holomui. ʻA ia ko e fakaʻuhinga ia ʻa e kau Fisi ki he lea ko eni ko e ʻulungalala. Tamasiʻi ko eni ʻoku ʻulungalala, ʻulu kovi ʻaupito, ʻatamai kovi ʻaupito. ʻOku ava hano ʻulu, ʻikai ke toe fakakaukau ia. ʻA ia, ʻoku neongo ʻoku ngali faikehe e fakaʻuhinga ia ko eni, ka ko e ʻuhinga tefito ko ē ki ai, kapau te tau sio mei he malaʻe ʻo e tau, ko e tau tapu holomui, ʻikai ke toe tukulolo, ʻikai ha ilifia. Pea koeʻuhi ko e ʻohovale ko ē e kau Fisi ʻi he faʻahinga tau ko ia naʻe fakahoko ʻe he tamasiʻi, pea nau ui ʻe he kau pea Fīnau, ko Fīnau ʻulungalala. Kapau te tau toʻo mai ʻa e lea ko eni ko e lala ʻi he context ko ē ʻa Tonga, ʻosi mahino pē foki e lala ia ko e faʻahinga feituʻu ʻoku ʻikai ke moʻui ai ha meʻa. ʻA ia ʻoku fenāpasi ia pea mo e ʻuhinga ko eni ʻo e lea ko e ngalala ʻi he lea faka-Fisi. Ko e ʻulu kovi, ʻatamai kovi, ʻikai ke toe fakakaukau, mate mo e moʻui, ʻalu pē, tuia pē taumuʻa. Pea ko e fakaʻuhinga ia mo e ʻuhinga naʻe ui ai ʻe he kau Fisi ʻa Fīnau ko Fīnau ʻulungalala. Ko ʻenau pehē, ko e tamasiʻi ia ʻoku toʻo moʻoni pē hono fakakaukau ʻona ia, toʻo moʻoni pē ʻene fakakaukau lelei ʻana ia, kae tau tapu holomui, loto lahi, ʻikai ke toe tukulolo. Pea ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai ʻa Fīnau ki Tonga, naʻe foki mai leva mo e ngaahi meʻaʻofa lahi naʻe ʻoange ʻe he kau kupuna maʻana, kau ai e ngaahi kalia mo e ngaahi koloa kehekehe pē, kau ai mo hono ʻoange mo hono ngaahi mali houʻeiki pē ʻi Fisi. Ko e mālie taha he ko e taimi naʻe toe foki atu ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ua ʻa Fangupō, naʻe toe fai pē ʻe Fangupō ʻa e founga tau tatau pē. Pea pehē ʻe he kau Fisi, tā ko e toe foʻi ʻulu ava ʻe taha, ʻulu kovi ʻe taha, ko e toe tau tapu holomui ʻe taha. ʻA ia ʻoku mahino pē ia ko e ʻulungalala naʻe ui ʻaki ʻa Fīnau ʻi Fisi ko Fīnau ʻulungalala, ko Fīnau tapu tau holomui. Pea ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai ʻa Fīnau ki Tonga, pea toki ngāueʻaki leva ʻa e Fīnau ʻUlukālala. Mahalo ko ha fetongi pē ʻi he anga ʻo e pronunciation, ka ko e ʻuhinga tefito ia ʻo e lea ʻulukālala. ʻUlukālala, ko e maʻu pē mei he lea Fisi ʻulungalala. ʻUlu kovi, ʻatamai kovi, ʻulu ʻoku ava. Pea ko e sio ia ʻa e kau Fisi kia Fīnau, tangata ko eni ʻoku ʻulu kovi he taimi tau, ʻoku ʻikai pē ke toe holomui ia, ʻoku ʻikai pē toe ʻi ai hano ʻatamai ʻaʻana ia, ko e ʻalu pē ki muʻa. Pea ui ʻaki ai pē ʻe he kau Fisi ʻa Fīnau ko Fīnau ʻulungalala. Pea ʻoku pehē ko e toki fetōʻaki pē ʻi he pronunciation ʻo toki ʻiloa ai ʻa Fīnau ʻi Tonga ko Fīnau ʻUlukālala. Ka ko e tupuʻanga pē mei he lea ko eni ko e ʻulungalala. ʻOku ou tui ʻoku mahino e kiʻi tānaki atu ko eni, pea ko e pōtalanoa mālie ia naʻe fakahoko pea mo Toketā ʻIlaiū ʻaneafi, ʻo ne ʻomai e tānaki mālie ko eni pea mo ʻene fakaʻuhinga ki he lea ko eni ko e ʻulukālala. Fakatulou atu kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga ki tuʻa. Taimi tatau pē hokohoko hono ʻoatu pē mei he sēnolo ko eni e ngaahi talanoa mālie, e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa.